Abüdongba Jisu Khrista-nü hiba amüsa nyümong arangcheh thali ihsa apüm khyang khikeh müwajücho shulüm akhudi ihsa lümdümba Abüdongba Tsingrangba khyang du anengse ko athichi amüla chonung, alaa tsü yutsirü khütoi abi mübünung amüsaba kupoki zaro pümro. Khütoi müro chenge palu kula ko mükya mütümbaba la Tsingrangba yu khüdu nyinung shulüm dangkhidangnang yingyaro. Nührü apüm yang Khrista la amüi salüm hirore. Tsingrangba-nü akang tsü ying te khing yoba jücho shulüm abi nengsenü Tsingrangba yu khüdu thali ihsa nengichoko hiba amüsaba kulanü ihsa za tsinung langnünung shulüm. Ihnü ahi azengtacho lanü Nüchehcho akhi 23 arüh 27 ko 28 tsü throcheh lile. Exodus chapter 23, verses 27 and 28. Ihsa apüm nengla ihnü hiroh-i khinung. Nührü nyümre khyang I trahsohnung. Nührü nyüm khatarü yola lümtha müsohnung ko nührü rorütinü nührü tenü khimüla trah jisohnung. Ihnü nührü rorüti nyesohnung. Nührü wüde Ihnü Hivrü, Kananrü ko Hitrü I pehjünung. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü la müwajüng. Hiba yula chekeba ihsanü Tsingrangba yu bekhyah khikya khyonü nyichonung mükapnung dangkhidangnangre. Apüm michah akohrü kang Tsingrang, nü nengsenung khütang atsa tunüo nü yanglilüm nü jingliba Tsingrang, hapta ayung ihrü palu nguchi lümchung nü thingkeh, limih shutsa nguchi, nü nguchi papa nguchirode nünü ihrü süsü lero bi phamüling lümbanü mütsasohba noroko. O uwa Tsingrang, nü neng ala sire. Hiba amüsa nyümong arangcheh la nü yu khüdu nyichonung ako changdanung shulüm ihrünü ade dikehde, nü achomang ihrü yang rong ko ihrü nyüba müipi lasih king nünü khangtujüng. Nü chahnü amüwanung amüla ngunung uwa nünü ihrü hothing trong rükongba amnü amüsa langnüba tsiyo dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Tsingrangba yu yang mükhi mülaide, sürü shaja la khütang müsicho nohlüm kyo alaa tsü football müthiba la müsicho shaja roro, nührü nengdang akünyangnung yuse amüla. Union of European Football Association, UEFA Euro 2020 la atsiba kang müthinung lichoba, limih kinyibong mütsachonü themüchiroko, chakang hiba chonü 11 June lanü dikehko, todanü sürünü konung shing cup tsü arüh khyang yoba jükonü, khütang longnyüp künyangdanü müthi royale. Atsiba, hokolbar Friday tashi la tsü, akhudiba, mülongdi müthinü thümko, akhu ihsa apümnü müthe shomang tashinü adela second round la züduko. Adrongnü müthe lile, UEFA Euro 2020 hi, country, yangli mükyüpü müyalanü, shibülungnü, arüh khütang künyangdanü müthiyale. Ako, yangli mükyüpü müyalanü, shibülung müthinü, roba khanglang. Amüko ngurüti adela changka ko, ako arüh mülung ko yonung, mahkhanglang yangli 16, 16 team throchehnü, arüh second round, adela anyüuba la, arüh müta yoko, dikeh tsiyale. Akhu hütsü ihsa apümnü, shomangdinü dikehkonü, longphidanü, thingwünunge, tarik 11 July müchitashi. World Cup, bekhyah bekhyah la, shaja khuro choba, ihsa apümnü müthe lile. Akhu achangkauba World Cup tsü hila, 2018, 15 July, nyümong, hütsüba romang shajako, ihsa Indian Standard Time, aichinü, July 15 aromang kih athala dikeh müthiko. Ako hiba müthiba tsü, ball müthidaba tsü, Luzhniki Stadium la arüh müthiko, hi Luzhniki Stadium hi tsü Russia la khüdubinü atongte atsa khüdu lile, hütsüla khütang tsü longnyüpnü arüh longkhonü arüh müthidako, hütsü romang referee man ba tsü Nestor Pitana, Argentina rü tsako khütang smart ako hütsü romang athing rü hiba Luzhniki Stadium la athing rü tsü final müthide athing rü tsü yusi aichinü nyitsarü 78,011 78,011 nü thingchoe ako ihsanü yusi tila yuchiko. Ako hiba atodala hütsü romang France ko Croatia anyü khütang longnyap nü shajako, France rünü Croatia rü khyang müya yojako, Croatia rünü anyü yojako. Hütsüko hiba World Cup 2018 kang July 15 la müthikaba tsü ade tashi France rünü biro yale hütsüba World Cup ako nguba tsü. Hütsü romang ihsa nengdang la aromang arüh nengdang la anyanya thsaba linung e. Arüh müthitade ihsa adrongnü müthenü ko ala thsa nührü khütoi ball la müsijo shajaro nührünü khütang tsü müthe lile hütsü romang France rü goalkeeper tsü Lloris tsako khüdubinü pümdrong atsa athara abi khela ball roba tsü khüdubinü mütsanü kom kereroi khütang tsütsüpnü rangchoba ihsanü müthe lile. Ako France rü defense defender tsü nyem müya hütsü romang khütang arühnü müküpnü shaja arorüh kocheba tsü ihsa adrongnü müthenü Kurzawa defender tsü ako Umtiti asangula Varane ako amüyaula Sidibe. Arüh müyanü arüh France rü khümnü defender defense parü arorüh bete wükonü arüh akang khakujejo sanye tu thsanye tu thsanye ihrünü yanung e ko akanglang müthi karorüh tsü yoba jüliko, goalkeeper tsü yoba jüliko ta arühnü arorüh goal lang thing wükonü ball turoi turoi ronge arühnü khüdubinü pushila akoshanü lango koro yongmüza vechi bichichoroi arüh jinglanü hiba ball tsü khütoi longyoro mütsisoba kom kereroi lango akoyeba mütsanü kereroi tsürünü arühnü shaja arüh müyapnü passing chata chatanü goal müyatashi yojichoba ihsa adrongnü müthe lile. Hiba shajala khütang longnyap müthi amüwanung amülala athingrü püm künyangta nyitsarü hajar nyereba keh milang künyangtanü stadium hütsüla shajako France rünü koko ako hiri defender nyemüyanü arüh country arüh yanglih nengdang khakujejo kihkhang müli khürünü hütsüla arüh jase mahkhanglang khürünü kihkhang müli thsakehchoi langlang arüh akang arüh kukhi tu koshanungba khali arühnü khüta khüta nye ihrü mülung tsü yatinung e ako ihrü mülung tsünü kochehnung e ihrünü hiba ball müthiba hi tsü khüta khüta yuse atsala du thümnung eba künyangnü khakujejonü arühnü nohlüm khyako ako hütsüla arüh amüwanung nguko amüi sanü tsüdi hütsüko chenge hiba shibülung la ihsa te changdanyeba tsü Abüdongba Tsingrangba tsü ihsa tsungtirü defender, God is our defender, defense defender arüh nyemüyanü yapü mününü chinü ihnü ihsa nye tu mütsa ihrü mülung ko ihrü yucho nengdang ihrü limih nengdang hi chita mongchi mado akonü müküpnü yapü kochehjecho kyonü chenge i nengdang ko nü nengdang Abüdongba Tsingrangbanü yamülinung defense Abüdongba Tsingrangbanü yakonü ihsa müli nengdang nohlüm khyanung hi nengdang ihsanü ade khai Bible khiko hütsülanü ihsa te changdanyere ila ball müthirü akang khüdu mah azadela ho ihnü ball khütang müthirochoi yangla lide ihrü jangshi wünung akonü la münulongba khanglang ihrü bekhyah la la shüthehnü külüpcho ball tu müthicho tsü romang khüdu lulangnü tsütsü longba shüthehnü mütung yobaba ball bikonü shangre yola ground lang jowüko khütang longnyap künyangta müthiyako akonü la ihnü müthinung bekhyah chide zanü khüdu michah ball tsü kehbakonü ila fali lang thsachonü ihnü ball tsü hilanü müthichonü alang kol tsü chinü ihnü müthi ojanungba tasenü müthireba zanü michah ball kehbaba tsü, ball la mah konü, zanü la du tsü müthikehko i, akonü la ijing falilang, müyongza kudedi tsü, khütang mütsa thsakeh, amüla apümnü, hütsüko dinü la ihnü, ball pathsa künyangnü la, mahkhang longphinü la mümüthibeko. I mümanü müde, arorüh team ko yonung, team parü, yanglang kolang tsü itsü chobo ko müthinü, shirü ayangrü mümüdhe bekhyah thsacho tsü müthingchehta cho ihsa party re, hütsüko ball tsü rokhanglang ihnü müthi khüdunung tsü ikhyang changnü ako yoko. Abi yoba ajenü ball tsü arüh yanglang tsü roko, tsatsa ikhyang chade la ihnü khyüchokonü, iyaba amünyi kola tsü itsünü müthio chako. Hi khüta chorü ko thingde la, team parü thsako, ho, abinü, ya, bekhyah, akhi kya chale ite, khütang mükünyangko. Tunüo ihnü rü mütsanü abi te yoko, ihsa khütue ko, ball chingchoko, tanya arüh parü kola ihnü müthio chako. Ako ati dashi, khütang ihnü müsi mükyang, i tuepü, arüh rü mütsa chonü ang, tuepü i ta khürü khüshi nguchi nguchi chonü ang, ako ihnü khütang müsila, müsi mükyang lümchoba, ati dashi, ihnü lümkehre. Hila ihsa apüm nengdang arorüh khüdu khüdu lile. Arüh nengdang arorüh tsü hütsü romang i thsako, arühnü müthingcheh arorüh ba tsü ikhyang chako, ihnü arüh kola müthio chako. Ihsa nyeba müibi, lüpchola, tu nguchiro, tu thsaro, ihsa nyümrü, mahkhang ihsa nengdang chorü, mahkhang ihsa mütsacho thingyirü, mücheh thingrü adrong lile. Bekhyah apüm la arüh kunü ihsa amüko ngusohba, bekhyah apüm la ihsa itsuba, bekhyah apüm la ihsa nengdang amütsa amütsa du yukheh thapchaba, hitari adrong lile. Ako hütsütade, ijünü lümnung, arüh tsü ihnü kohnung tsüo, khüta khüta arüh te ihnü totanung tsüo, changela, hitari yu choro khanglang, hitari yusi yuchi khangla, ihnü yonung tsüo, ako ihsa adrongnü lümre ko arüh te totare. Ako lete, ihsa yola, hiri arorüh, ihsa itsurü, ihsa nyümrü, ihsa mükhimongurü, ako ihsa tsü ya turü, arühnü tu nguchichehnungrü, abi tsü hütsü tsüo, hütsü roh-i tsüo, ko lete chochaba, mükhimüchoba, ayunglang chacha chanung müküpba, phamüling adrong nyümong mükhu ihsanü mütore, hütsü yola ihsa lire. Ihsa jangjang tsü kochehnung müküpba tsünü, khodesü ihsa hütsüla ako müngunung, ijübünye tase pecho chakhu, ijübünye alongdi müli lümnung michah khang, arüh nengdang tu khüta ko arüh thsayo chanung, tu khüta revenge, rüyangnung ko yangchidenü, ijübünyeba phamülingrüba du müla, tusü mükangnung. Hütsüko, Abüdongba Tsingrangbanü arorüh nyümnü ihsa nengdang yajünung. Abüdongbanü ihsa khümchonung. Abüdongbanü ihsa khümkinung. Abüdongba ihsa la abi lile. Abi ihsa atsongtirü. Abi ihsa khümrü. Bekhyah apüm la abinü ihsa khümkire ako nyare. Amüi ihsanü zati, khürünü nü mükhimüchonung kohle, khürünü nü ichinung kohle, tunüo Abüdongba Jisu Khrista tsüsü hütsü kyonü ichicho. Abüdongba Jisu Khrista itsuba tsü, aparünü i mütsu, ta abi mononü itsucho. Abüdongba Jisu Khrista ichiba tsü, ako abi mülangjüba tsü, khüdenang Americarünü, Chinarünü, mahkhanglang Japanrünü abi i mütsu, ta Israelrütinü. Abi te aro nyümong mükhu, abi yu ngirü chirü, Farisirü, atharü, Sadukirünü abi itsucho, abi yangchicho. Hütsü kyo, nü mümüdheba nyitsarütinü nü khodesü müichinung. Foreignrünü rokonü nü müichinung. Indiarünü rokonü nü müichinung. Singyati mübürünü rokonü müichinung. Tange nü te aronü lirü, nü thola nü changda tsurü, ako aro mungrü tunü nü itsuyanung, amüi ihsanü zati, hütsütade Abüdongba Jisu Khrista lümcheng. Abüdongba Jisu Khrista nü hiri apüm tsü kohchehcho khunü, chenge abi au yola künyangnü püm yale. Hütsünü, akhudiba Peter, akhi anyüh, arümükeba asangla, khode ihsanü khidinungnang, Abüdongba Jisu Khrista chah müjü müchokehjücho, abi mükhimüngucho, ta abinü arüh nyüm khodesü müyachoe, ko Tsingrangba yula tsü khütang dsitsa yo lile. Arorüh nü nyümrü, nü ichirü adrong linung. Tangi hiri apüm tsü Abüdongba Tsingrangba-nü rüyangchehnung e, abinü yamülichehnung e, abinü tronung e pü nü chehcho wakhala adikehlang ihsanü khütang tsitsa khiko. Amüi jünirüti, san atsati, nü phamüling khütoi liro, Abüdongba Jisu Khrista khyang du khakujüjang. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü la abi yanung. Ako abi tsurü kangnü nü khümki yoba jüpü. Nü müli abinü khütajünung, nü müli abinü yajünung. Abüdongba Tsingrangba-nü nü nengdang yajükhanglang nü tu atranung aringnung lichorü. Nü rorünü nü jüchajünung. Nü rorünü nü alih yonglang thamjüjünung. Ta Abüdongba Jisu Khrista-nü nü thimüsunung. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü tronung yingyarü tsü. Abüdongba achomangnü nü khakümnung. Ako nü müinung yingyarü tsü. Atranung aringnung tu mülipü. Rüyangba tsü Abüdongba Jisu Khrista yo thsasohng. Ako nünü la. Dangkhidangnangnü nguchi atsa du nguchinung müküp. Khode ihsanü ahi azengtachola, yukheh ahiti thingwünungnang bekhyah khüdula. Esther aküp Mordekai tsü Haman-nü khütang müthing yo ichi müsucho. Süsohnung müküpcho. Mordekai-rü nyitsarü Israelrüti apüm changsohnung müküpcho. Tangi achangkala hila Haman-ba süsohchoba ihsa apümnü ngu lile. Ako lede yuchire. Abüdongba Jisu Khrista jingte, azikyah kang rangcho. Abüdongba-nü tu nguchinung liro hütsü du yingnung mahla. Ihnü kohnung e, ihnü nguchinung e, ihnü rüyangnung e ko ko, tesü nü rorü nyümtaya. Arüh nengdang nguchi atsa du nguching, ako Abüdongba Jisu Khrista khyang du, nü phamüling apüm khakujüjang. Hiba limih la tsü, nü ichirü adrong linung, nü mükhi müchorü adrong linung. Abüdongba Tsingrangba jingte, yuje khakujüjürü du müthsachonü, alimih la tsü, ihsa ichirü tsü litu linung, ako hütsü ihsa kuthsi, ako hütsü ihsa jingkhi. Nü changchangnü, nü yuje ko, ta arüh tu tsü mülang e ko, yukhanung ta müküp. Abüdongba Jisu Khrista khyang yukhasohng. Abüdongba Jisu Khrista-nü sü yuje ko sü arahkheh, abi dunü müdhe lile. Abüdongba Khrista khyang dunü phamüling apüm khakujüjüko, nohlüm atsauba khyünungba. Hiba yu tsünü ihsa te khütang tsitsa yo lile. Khode ihsanü, nengsekhi, roreba taku, arüh müya ela tsü khidingnungnang, Tsingrangba yunü khütang tsitsa hita yo lile. Yuzi mülipü ih thanyirüti, ih thachah kuatenü atungu lile, ko David yangthsabanü khütang tsitsa yonü lile. Yuzi mülipü, tusü yuzi mülipü, ih thanyirüti, ih itsurüti, ih ichirüti, ih thachah kuatenü atungu lile. Abüdongba hütsüko ih khümchong, ako David-nü, züde dangkhidangnangchoba, ihsa apümnü khütang tsitsa ngu lile. O san atsati, hi khode nü ichi müsurünang, khode nü nengdang khiyo amütsa hiyo müsurünang, nü thsatsarüba tue, nü hütsüla khülu amükhülunang, nü shocho amüshochonang. Hütsü bekhyah Abüdongba Tsingrangba nü chah münü chahnang ko nü nengdang athsatsa khüdu du mahla, hütsünü nü changka müpehjünung. Abüdongba Tsingrangba-nü Jeremia te yorü, O Jeremia, nü tütrah, nü türing. Ihnü nü nengdang yajünung ko, ako ihnü nü chongchanung licho apüm ihnü hijünung e ko, ihnü müli yajünung e, ako Jeremia te khütang tsitsa yo lile. Ijünü thsamehcho, ijünü nguchimehcho, tange yukhaba lala Abüdongba Jisu Khrista yajünung ere. Ijü athsangyanü chingliba akang amünyirü, ijünü nguchimehba ijü müli, Kalvari chah khüduba tsüla Jisu Khrista mah arüto. Hütsüko san atsati, nü müli Khrista yajünung thsachonü, yocho du nying, Abüdongba Tsingrangba jingte azikyah kang, ako abinü nü tronung, abinü nü langnünung. Abüdongba Jisu Khrista nü la abi likhanglang, nü tu tranung lichorü. Abinü nü tronung, ako nü rorü nyüm abinü yajünung. Khode ihsanü, khi thingcho akhi thüre anyüh la tsü thing thinungnang. Miriam ko Aaron-rünü, Mosa khütang mükhi müngucho. Mosa amüle chah tu mümüdhe. Hütsünü langnüba la ihrü tsehnung orü, yocho nyinung orü. Arüh nyitsarüti itsu müsurübai. Arüh nyitsarü te wükonü. Mosa nengdang nyüm yu amütsa, yusi amütsa hi müsurübai, ta Abüdongba Tsingrangba-nü Mosa te, Mosa, arühnü, nü nyümchoba tsü, nü nyümrüba mah ta hütsü ih nyümrübai, ihnü rüyangnung e, nü rangchong, ya tu atorü kangnü, nü la inyitsarü hi tu hi tu tsü, yochongi nü nangnü, ako Abüdongba Tsingrangba-nü yocho. Mosa-nü hiko yochongi nü tsede. Abüdongba Tsingrangba, rilong chüroba, Miriam kha Aaron-rü chah khüducho. Ako arüh phamüling te. O, ihrünü Abüdongba nyümko. Ihrünü ihrü langnürü nyümko. Ko Abüdongba te mülang chingchoba. Ihsanü khütang tsitsa ngu lile ko. Khode nü phamüling ro, khode nü longri ro, khode arorütinü nü ichichoba, Abüdongba-nü nguro, hütsütade, Abüdongba-nü, nü tronung, ako nü rorü nyüm yajünungba, abinü rungnüm lile ko. Mosa trocho kyonü, Abüdongba Tsingrangba-nü nü tronung, Jeremia trocho kyonü, Abüdongba-nü nü müli ya mülijünung ko, atrahnung aringnung müliba, Abüdongba Jisu Khrista te yuje la ako ngutsenung. Nü phamüling yode, Abüdongba Jisu Khrista-nü nyi yare ko. Khode, nyitsarütinü, nü mükhi müchorünang, Abüdongba-nü thing yale tsaurü. Nünü müyo itenü, aya, itsurü ikhyanglangnü mükhi mücho, itsurü ikhyanglangnü hitoi se chibi chile, ihnü müpehjünung e, ko Abüdongba-nü thing yale tsau. Tu külüpnung nü müsi changnangnung rü, müsi changnang yanung mülila, Abüdongba Jisu Khrista te yong, ako abinü nü phamüling apüm khyamüi pehjünung. Hütsünü, yangthsaba David-nü, nengsekhi mükyeba sangla khütang dsitsa. Abüdongba Tsingrangba-nü, irorü bete, tsuba yongba, ajing thangchinü, tsingtsangla, müsho yoba jüre, ako yonü lile. Arorü, tsibi dsitsa sohnung, arühnü, nyekanung, tangi Abüdongba Tsingrangba-nü. Arorü bete, tsuyongnung atsauba nü khyang yoba jüba, amonung atsauba nü khyang yoba jüba, nü yingyalenung, nünü rüyangnung ta mükap, Abüdongba Jisu Khrista khyang pehjüng, ako hütsü apüm tsü amünyinü, ihsa nyüm rorüba tu, amünyinü ihsa khyang phamüling jürüba tu mahla, apa tu sümünung mükapnü ko, Tsingrangba yu tsünü, khütang dsitsa yore. Amüi sanü tsüdi, hila Bible la khode ihsanü thinungnang, atüza tsü adrong ihsanü, nyicho royale. Judas Iscariot-nü, Abüdongba Jisu Khrista tsü ih mütsuchoe langlang abi, Tsingrangba yanglang mükhüduchehba thsako. Chenge abi, au Tsingrang jingte, yangthsa thsanü, künyangnü müpümba thsako ta, Judas Iscariot-nü, abi mülangjo ih tsucho khunü, Abüdongba Tsingrangba jingte abi kyashang lile ko. Yangthsaba Saul-nü, azaba David sü müichichoe langlang, David tsü yangthsarü mükangba thsachoe ko. Yangthsarü Saul-nü, David ichicho khunü, ko David-nü, rangchonü, tsecho khunü, David yangthsaba pümjila, khüduchoe ko. Ihsanü lümrü, ihsa nyümrü, ako ihsa nengdang mütsa bichirü, arüh nengdang ihnü lango languchi amütsa nguchinung, arüh khülu sohnung ko, arüh khülu te, arüh amüko ngude, o, irorüti süla, amüko nguko ko, ihsa künyangnung e, ko lümrü, ta shangrü atsati, hütsü amüsi thsae ko. Rüyangnung tsü nü nengdang ta thsanü. Nünü ta rüyangnü, rüyangba tsü Abüdongba Tsingrangba yoi abi khyang pehjüng. Nünü khode rüyangrünang Abüdongba Tsingrangba-nü nü nengdang müyajünung. Abüdongba Jisu Khrista nü la abi lidashi, nü la nguchi atsa tu nguching, rangchong, azikyah kang, nü phamüling apüm Abüdongba Tsingrangba khyang tu jüng ko, Tsingrangba yu tsünü khütang dsitsa yo lile. Ihnü, Abüdongba Jisu Khrista tsü ih tsungtire ko hi changdade, kang thare milang khutsü ko ih chah tikehcho khüdu akang yuzi changdanyire. Hi yode, hütsü bekhyah, nührü yola, khürü tusü zenü, hiba yusi tsü yuchikhang ko lümkeh yakhanglang, nührü nyüm yorüba, nührü lithro nyüm yorübai ko yorüba mah ta, Abüdongba-nü khüta ih tsungticho, khümchocho, hütsü nengdang ihnü changdanyirüba due. Arüh lithro la, sati jünung shulüm, ade la künyang dangkhidangnang arüh yingyako, atu sati ko lide, chenge anyüzehlang hi, rehearsal linungbai. Hütsüko atu turoi khüta thsanung, tu khüta lalingtanung, hütsü changtanung shulüm, ih arüh lithro langwako, ako künyangnü hütsü bekhyah la, lithro gari müli, lithronü scooter, khüdu tu liyo ba jücho tsü, hütsüba scooter la pümkonü iwüko. Iwüba khanglang, arüh deacon board künyangnü yingyako, akonü la rehearsal tsü khütang tsü khyako. Cho, hidangnü, hidangnü, hidangnü ba tsü te tsü khyaba. Atu sadinungrü, kukhila tsü khüta khüta singwa yongba tsing, ako yocho tsü e. Akonü, künyangnü, züduko, hütsüla dikehrü ko sadinungrü arüh parü mizenü, künyang ta ihrü singwa yongko. Singwa yongba chonü, khanglang atunyang tu, ihsa shirütanungnü ko itsü chürode tsü. Arüh kulang züdude, i züdude tsüla tamol khas. Supari atong. Kuitong tsü khütang tsü feet müyeye münganga khütang tsünü khyüm khütang tsü chüro yako. Hütsü langla decoration mii khütang tsünü. Akala feet asangsang müyeye tu zenü te tsü licho. Khode ihrü singwa yongko chürocho. Tamol tong. Kuitong süla apüm. Kyatsu khangba lirübai. Khülu khanglang la chorübai. Ngekako. Ate zürode. Hila yachoba hi sanora. Aturü shide nengdang kyobenung tsü sü mah, tunüo khanglang kang asang müyerü kurochoba tamol atonge. Ngekako, akonü la hiturü, sünüsü süde tu müyo, lümkhase, hütsü chüduko, hütade tsü, i scooter mütongba bala tsü, nyekhüdu yako. Ihnü thingkuchako, no bikonü nyekhüdu yako, hütsü nguba khanglang, ite aro rorü, dikehrüti, ako müyangrüti tsü, sheli beko. Sadinungrü abüdongrü tsü, sheli beko, i müling tsü chonü, nührü, hitadu, ya, nührü kyashang yanüba, i müling tsü scooter lang tsü wüko. Scooter yoba ba, yanglang tsü wüba lide. Hütsüba, nyitsarü tsünü, ite yoko, kali sadi dibole thaga. Pastor to apünü ase, ako ite tsingdhingko ihnü hoi ami ase. Ite yoko abinü, kali apünü yate sadi dibole ahile, ami laga tau ito, dikhishe, ito apünü kola te mari dibole thar kuri kena rakhi ase. Itia itia ami scooter ito bi bhangi dibo. Yate ahile nohobo apünü, janishe. Ite yo müsurübai, thongyingnü, ngeka müsurüba, abi tsü yongkha tsü khütang yongko. Akola i müling, hütsüla dikehrü ko sadinungrü tsü, ihrü kala, feet mükyoshi, zebeko, i müling scooter te tsü, kyanü chanung irüba, atu takarorüba, ate thongyingnü i ngekarüba, ami ikunü jane ho, sadi ki hoshe, ihnü yoko, hala nukuribi. Apünü kali ahile, ito tau to khabo. Khon olabo, yate pra morai dibo. Hütsü tu yo müsurübai. Thik ase. Ami ini chai chabo. Hütsü tu ihnü lalingko. Abi tsünü, no hi thingnü. No hi nü nengdang zayo ba jüchoi. Hütsü tu nguso mülachi müsurübai, shongyo ba de la. Scooter mükang tsü ya müsurübai. Akonü la, ya, tu mütsa, i khyang mülang bejang, ami ke map kuri dibi. Ihnü hütsü tu yo, sünüsü roko, ai, tu sa cho, tu nang sü müyo. Arüh apüm tsü, achinglang feet mükyo la tsü yale. No shing hi konü mülachi yale, i scooter tsü, i start saba, pake pamba, kulang, tra, nü hi tu khyanglang nora, khüta cho nora, tu dikehchoba, tu sü mümüdhe, i roko, kuchiko, kukhila, hütsüba phamüling changdako. Deacon board te yusi jüko, akonü la, dikehrü khürü kulang roko, tu khürü itsa cho, tu sa cho ko yo müsude. Hütsüba, lithro lanü, ayung langrü mizenü, arüh münga thüro, sadinungrü abüdongrü, ayung langrü mi azirü mize, arüh münga thüro, ihrü kulang tsü roko, pastor ba, mülang bejang. Hütsü abi, zi chüronü, khütang phamülingnü, liba bekha shirüdako, ode, ite aro nguchirü deacon board nü yoko, nührü mükünyang ta tsü, ihrü pastor ba atu sadi jünung mümüdhe jünung. Tunüo abi kürorü hütsüba no tsü tsunung bai, ako hütsü phamülinge, ashae, ningchae, ako yode, aya, deacon board te arühnü yoba tsü. Ihrünü apüm choda mülako, ako pastor ba, tsi dunü, auto khüdu, sadi nengdang, wüsü hiba koro choba, auto driver ba tsü abinü kyanü müsuko, abinü kyanü ba abi rangkonü, jail lang noziko, mühle abi, jail lang noziko. Ako yode, ihnü müdheko, i khyang kyanü anung müli, auto driver ba tsü kyanü ako, mui kulang noziko, ako hütsüba, theza ba tsü, jail kulang noziko. Hütsüko tu phamüling müli, lango tu sü, nührü, pastor ba cha tsü tikeh khanglang, ihrünü phamüling hinung eba, arühnü, ningchoko. Khanglang pekha la karonung mah pü, atu sadinung pekha, pechola, deacon board, azitpürü zenü, kari asang maya, i mayangnü, scooter tsü yoba pü, arüh kariti hirokonü müyangnü wüko hütsüba lithro la müchong khüdi ashibülung kulang züduko, sadi yuzi jüba khanglang thümnü, sadi kherüti kulang würüti arüh zisohba ashibülung kubedenü kari la züpümko müyang jürochoba atikehcho ihnü khodesü münmüchareko. Amüi sanü zati, hila ihnü yongyaba tsü, hütsü nyümong deacon board ako azitpürünü, ih khümki, ih tsungti, tu tu tikeh nge ihrü yaleko. Hütsü nyümong, hütsüba lithro la, langnürütinü, langho tusü tikeh khanglang ihrü lile, ihrünü mülinung e, ako arühnü yingyako. Ako khüdunü, nohlüm kyo, ihsa atranung aringnung müliba, phamüling müliba, sadi yuzi jüchoba. Noh mülelanü, sadi yuzi jüchoba, ihnü hi, khodesü münmüchare. Tange icha tu mütikehba, chenge dashi tsü roba tsü, abüdongba tsü ih tsungtirü atsa khoyoba tsü hütsüeko. Adrongbi, ihsa nyüm phamüling baba ronung ere tu mükonü. Hila yukheh nyi thing wüde, thezaba tsü khingkutpürü tsuturü thsachoele. Akonü la, athebarü tsutu jünite, müke mükhuda charoba, mükhesohnung eba yade, hita du khyünung thsa kangko, hütsüba phamüling la tsünü. Abike tsü sadi jükhanglang, yuzi jükhanglang, kese nunge nüba, ako yochoba, yuzi aka yuchichoe. Khode ihsanü Nehemia wakha khithing würünang, khode Nehemia nü Jerusalem takham külüpchinung tikehcho, arorü adrongnü, arüh mükangticho, Sanballatrünü rokonü mükangticho, Tobiarünü rokonü mükangticho, Arabrünü rokonü mükangticho, tange abinü tro mühle, Abüdongba Tsingrangba khyang khakujü jükonü, hiri arorü, nyümnü yanung mülung khüdu yoba jüba, anyingchonü, mükapnü yanü, hiba pakham tsü, Jerusalem pakham tsü külüp müsude, nyümong thanyangba anyülanü, külüp thümchoeko. Nehemia nü, hiri arorü ichi yachoi langla, nguchi tsü pehjüba, arorü te du toda yachoi langla, hiba Jerusalem pakham tsü mükülüpcheba thsacho, ta abinü, hiba khata tsü Abüdongba Tsingrangba khyang pehjücho. Ako Abüdongba Tsingrangbanü, Israelrü khümnü, arorü te khata jücho, lede, amüi shangrüti, Sanballatrü tsü lede nü yola linungko. Tobiarü tsü lede nü yola linungko. Arorüti tsü nü yola lede mungdu mungnungko. Ta Abüdongba khyang pehjüng. Ako abinü nü tronung, abinü nü langnünung. Abüdongba Jisu Khrista te phamüling apüm yonü. Yuje la yakhanglanü atranung aringnung tusü mülinung. Bekhyah atingla benü, amünyi mütsingde ichidanü, nganungba. Bekhyah atingla be tase benü, nü rorü te ichidanung, arüh te khudanung ko arüh nyüm, rüyangnungba, talüm, shangrü azati. Abüdongbanü, nü nengdang yajünung, Abüdongba, nü tsungtirü atsauba, nü khümrü atsauba, Abüdongba nü yola lidashi, nü atranung aringnung tusü mühle, Khrista nü ihsa müli yajünung. Abüdongba Jisu Khrista ihsa te lidashi, ija atranung aringnung tusü mülinung. Hiri limih chita, limih rothsa hi apüm Khrista khehla yoba jüba. Abüdongba te yuje la ako ngunütse, yocho du nying, ako nü nguchi du mükap nguching, khata jürü tsü Abüdongba Tsingrangba. Abüdongba Tsingrangbanü nü tronung, nü langnünung. Hiba Tsingrangba chenge dashi akang liya linung. Rong, amüi shangrü azati, san azati, Khrista jingte longlüm yuje cho ako ngu, nohlüm atsa kyo. Abüdongba Jisu Khrista anyüp yu müro dashi, abi yola künyang longphinü, limih chidüm khata apüm koche ako ngu wünung ko. Hiba yu khüdunü ihsa te changdare, khüdunü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangbanü ala müwajüng, dangkhidangnangre. Apüm michah akohrü kang Tsingrang, nü khyang anengse jünung khütang atsa tunüo adikehlanü chenge dashi, nü ihrü khümrü ko ihrü tsungtirü adiuba, ihrü atranung aringnung tusü mühle. Arorünü ihrü ichide, amünyi mütsingnü ihrü amüko ngusohnung bekhyah nyümong apüm la ichide. Nünü arüh koche jünung, nü ihrü la abi lile amüiba uwa nünü, nü chah yutsirüti apüm khümki shüpti, nünü nyaling nünü trong ko rükong ta. Nguchiti apüm thüm ihrü za shozide. Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zelingba. Nü khehla piyocho dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i du thsa. Amen.